Iga lmasiḥ ṣṣurt n-Rbbi, iml-aɣ mamnk a-iga ɣwalli ur-jju-iẓri yan. Ig ifxddi izwur kullu ma ixlq Rbbi. Acku srs as-ittyawxlaq kraygatt kra, ɣ-ignwan wala ɣ-wakal. Maylli ibann i-walln n-bnadm wala maylli ur-asnt-ibann. Lmalayka wala larwaḥ, wala ssulṭat wala lquwwat n-ignwan. S-lmasiḥ as-ittyawxlaq kullu ma illan, ig kullu wins. Illa ntta ur-ta-illi kra yaḍni. Nttan a-izzgan kraygatt kra, ɣ-illiɣ-t-id-iqqan a-yili. Iga lmasiḥ ixf n-ddat, lli igan amnaggar n-mddn-ns. Nttan a-igan amzwaru, ig ifxddi n-willi d-nkrnin zɣ-lmut, bac a-ig nttan anmɣur n-kullu ma illan. Acku iqṣad Rbbi a-gis yili ufulki-ns ikmmln. F-udm-ns af-iqṣad Rbbi a-yrar i-ixf-ns kullu ma illan, ɣ-wakal wala ɣ-ignwan. Iskr sslamt ɣ-gras d-mddn f-ssibt n-idammn n-lmasiḥ, lli ffinin ɣ-lliɣ immut f-uggjdi.